Sylwester u nos i kaj indzij. No ale usłyszołech tyż terozki przi tym ôstatku 2011 roku ôd jednego takigo mōndroka we telewizyji, iże ino my, Poloki, Ślōnzoki tyż, mōmy nojwiyncyj na świecie kolyndōw. Kajsi kole 500, inksze to ino pora, poranoście. Tela, co niy poradzymy śpiywać wiyncyj niźli jedna sztrofka i to niy zawdy blank we cołkości. Tela, iże kejech bez świynta suchoł tych kolyndōw we radijoku i we telewizyji tyż, toch niy poradziōł drugdy spokopić, co tyż to te istne tak prowdōm wiskajōm, kej tak ci je poradziyli przełōnacyć na ta nowo mōda. Możno sam dzisiej już za tela godoł ô bele cym, ale kej dōńdziecie, chopy, do moich lot, baby niy, bo ône majōm zawdy ino 30 lot, choby im puder z licōw ślatywoł kastlami. To tak na isto ôstało ci nōm ino jeść se jodło, mało wiela czegosik szluknōńć i ciyngiym sztyjc kukać na tyn modrawy ôbrozek we winklu izby, na ta plazma, jak wto mo. A wiycie, jako je we Polsce nojgryfniyjszo, nojbardzij wywołano polsko kolynda? Niy miarkujecie? A dyć niy miarkujecie? To je te Jingle Bell, Jingle Bell. Przeca żodnyj inkszyj żech ôd połowy listopada tela razy i to bele przi jakijś przileżytości niy słyszoł. Wiycie, tak prowdōm prziszoł na te idy we sylwestrowõ noc. Jeżech deczko zwiykowany i ku tymu zdziebko niymocny, to żech latoś ze mojōm Elzōm niy pokwanskoł sie nikaj. Ôstalichmy w dōma. Godōm ô ôstatnim sylwestrze. Zadziyrołech deczko na telewizyjõ i chyba napocznōłech kukać już na Abrahama, znaczy sie chyciło mie spanie. I wiycie, jakoś tak przi ôstatku grudnia musiołech pōńść do tego mojigo dochtora piyrszego kōntaktu. Tak po prowdzie znōmy sie już kilanoście lot, ale ôn zawdy po ôbadaniu mie zadowoł te same pytanie. No, Ojgyn, i jak tam u cia ze alkoholym? Ô, panie dochtorze, jakby to pedzieć, na ôdwieczerz jedna flaszeczka, ale kej waża, to możno i dwie. A jo co i rōz furt waża. Jak bez suwal dugo waża, to poradza wysłepać i trzi szykowne flaszeczki. A jo sztyjc dugo waża. No i tyż niy rōz dociōngna do sztyrōch flaszeczek. Dobra, dobra, styknie, panie Ojgyn. A rzeknijcie mi ino, a dugo to już w dōma ważicie? No, panie dochtorze, jakeś ôd 30 możno lot. No toż, panie Ojgyn, niych tyż tak już ôstanie, przeca niy werci sie tego wekslować. No ale godalichmy sam ô Sylwestrze, ô Nowym Roku, ô Nowym Lecie. Tuż tyż werci sie nam deczko spōmnieć ô tych sylwestrowych fajerach we inkszych dziedzinach, we inkszych krajach. Niy byda sam rzōndziōł ô tych, ô kerych ôsprawiołech inksze lata, ino rzeknã ô takich, ô kerych niy wszyjske sam tyż miarkujōm. Niy bydzie to ino ô zwykach, zwykowych fajerach, fajrowaniu, ale tak se myśla, niyktōrym sie to spodobo. Jaki Sylwester, taki i cołki rok. Sylwestrowõ noc ôstatnio we roku zwykowo żygno sie lautownie i na cołki karpynter na roztomajtych balach, festach, biglach, bōmcach. Ze tōm nockōm skuplowanych je mocka zwykōw i prziniywiarkōw. We kożdym kraju inakszyj fajrowany, ale co by sam niy pedzieć, nasz Sylwester je ci na isto niyzastōmpiōny. Ze roztomajtych zwykōw werci sie ino spōmnieć, iże niy lza we tym dnioszku pośmiatać, bo idzie na wszyjsko tym tuplym wykludzić szczynście w dōma. W takij Holandyji niy funguje Sylwester na taki szimel jak u nos. Modzioki fajrujōm tyn wieczōr raczyj podanie jak inksze ôdwieczerze we sobota, pub, diskoteka, abo we swojij czelodce ze kamratōma we chałpie przi piwie, małym sznapsie, coby doczkać na Leuchtkugle i fojerwerki. Wiynkszościōm narōd przetrowiył zaś wieczōr noworoczny na szeslōngu, ôglōndajōnc we telewizyji noworoczny kabaret, we wtorym wywołany satiriker kōmyntuje łoński rok. Jak żech pedzioł, szluko sie po lekuśku bier abo jakeś inksze trunki, roczy sie ôbowiōnzkowymi Olienbollen, to sie tak mianuje keksy ze rodzynami. Te jejich Olienbollen to taki ichni noworoczny prziwyk, genau jak u nos kreple we tusty sztwortek. Taki nojbardzij wywołany Sylwester u Inglynderōw ôdbywŏ sie we Lōndynie na Trafalgar Square. Je ci to zaobyć fest, zabawa na ulicach miasta. Big Ben wybijŏ 12 godzina i nad Tamizōm ôzblyskujōm Leuchtkugle. Mocka już zaś Inglynderōw we ta całbrownŏ noc płynie damferym po Tamizie. Natōmiast we Nowy Rok ôdgrywŏ sie nojsrogszo noworoczno parada we amerikońskim sznicie. Bierze w nij udział bez 10 000 muzykantōw, tanecznikōw, szpilmanōw, Kasprōw i roztōmajtych Augustōw. We Francyji zaobyć Sylwester ôdgrowo sie we restaurantach i kafejach na Polach Elizejskich. Do pōłnocy, do 12 we nocy Francuzy siedzōm we szynkach, knajpach i ćkajōm. Na tyn dziyń narychtowane je swoiste menu, nojroztōmajtszej zorty kejzy, szpajzy, ôwiynzina na roztōmajty szimel i wszysko podlōne je fest ichnim zektym. Zatym wszyske pyndalujōm na te Pola Elizejske i doczkajōm na tyn nowy rok. Sylwester zaś na Times Square w Nowym Jorku je jednym z nojbardzij wywołanych i nojbardzij lautownych na świecie. Tradycyjŏ spuszczaniŏ sylwestrowych kugli siōngŏ 1907 roku. Ôd tamtego czasu stała sie ôna znanym na cołkim świecie symbolym nowojorskim. Ôńskigo roku skłŏdała sie ôna ze 504 krystalowych trzikōntōw, wnet 700 fōncli i 100 lasyrowych światełek. Tyn cołki dynks wożōł bez pōł tōny. Hangowanie tyj kugli napoczynŏ sie na 60 sekundōw skorzij przijścia nowego roku, a wszyjske efekty reguliruje kōmputer. Ku tymu jeszcze ôrganizatory rychtujōm poraset kilo kōnfeti, ftore po pōłnocce posujōm sie na tyn Times Square. Nojbardzij ôsławiōne bale sōm ale we wiedyńskij ôperze. Rozstoliczne kōncerty noworoczne we wykōnaniu nojlepszyjszych ze nojlepszyjszych kapelmajstrōw. Po pōłnocce muzykanty winszujōm wszyjskim ludziōm we tyj ôperze szczysnego nowego roku, we kielanŏstuch jynzykach. Jeźli to na isto nojbardzij galantny i sztramski Sylwester na świecie. Ale, wiycie, jŏ i moja babeczka zawdychny mieli radzi Sylwestra. Kej sie to deptało na srogi zol, jechało do Pragi, do ôwdniyjszego Leningradu, Budapesztu i kaj tam jeszcze, na pora dni, na sylwestrowe bale, na sylwestrowe rumraje i fajne balangi. Byli tyż i gryfne sylwestry kajsik u kamratōw we chałpie, kajsik u tych, kerzy mieli sroge chałpy, co by szło tam gryfnie potańcować, deczko tyż szluknōńć. No i dejcie pozōr. Sylwester, tak kole szōstyj po połedniu, na biglu świyżo wybiglowano biŏło hymda, ancug wyklubany ze kulkōw na mole i ze rōwnymi, blank ôstrymi biglfaltami, nowe zoki, gryfno fliga ôd ancuga, szuły moc wywiksowane, fest wyglancowane, to zawdy robi moja Elza. Terŏzki ino wartko do badywanny, ôszpluktać sie genau, gryfnie sie ôgazyrować, ôgolić, ôblyc friszne batki i dŏwŏj rychtować sie na sylwestrowy bal. Gryfny zol. Szlukli my sie ze mojimi kamratami pora lagōw już, bo przeca niy idzie tańcować bez naoliwiyniŏ, inakszyj by sie człowiekowi przi tańcowaniu kolańska zgrzypiōm jak sto diŏskōw. Fōncle sie ściymnili i ino we winklu gryfno chojna blyskała. Jŏ już bōł po tym piyrszym kōnsku, kery ze mojōm Elzōm zatańcowoł, zawdy tańcuja piyrszy kōnsek dlŏ zwyku i ôstatni, kej mie moja babeczka musi po maluśku prōbować do chałpy zakludzić i terŏzki kukōm tak naôbkoło, ze kerōm gryfnōm dziołchōm by sam zatańcować. Ja, przed 12 to człowiek jeszcze gawcy ino na te gryfniyjsze, szykowniyjsze, bo potym już ci szaumwajnie, kej już to jeszcze szło lajsnōńć sie dobry ruski, gruziński abo bali francuski szampan, je, widzã jōm, je. Tam, jakeś 20 kilo mocza ôd mojij Elzy, we takim ci szykownym klajdzie i szłapy ze tego jeji szlica wylazujōm take, iże normalny chop może ô gowa przińś. Ida, ida, corŏz gibcij, coby mie fto niy ścignoł. Muzykanty grajōm cosik ze Raya Charlesa, Georgia on my mind, abo I can't stop loving you. Jŏ już je kole nij, już jōm mōm napytać do tańcowaniŏ, niy zważuja na chopa, kery bōł na goloty podany i tak jakoś krzywo na mie świdrzoł. Już wida we palicy, kej z niōm napoczynōm tańcować, trzimia za blank sage plecy tyj dziołchy i: „Ôbudź sie, ty stary purcie, co tak szłapami przebiyrŏsz i chichrŏsz sie ô byle co, choćby ipta po fusiskym”, rzōndzi ci moja starŏ. „Szluknij sie, giździe, amolu, abo tyj ci Melisy Klosterfrau, bo zarŏzki wkarujōm nōm sōmsiady, coby nōm powinszować nowego roku. A na ôstatek, ino niy ôdszpōntuj tyj gorzołeczki, co jōm wczoraj skukoł we szranku na balkōnie, przeblecz sie we szlafancug, deptej do prykola, a jŏ ci jeszcze dōm jedyn achtlik żōłbitnera. Nowy rok, nowy rok, niy patrz w bok, tylko prosto w ôczy nasze, podziwiymy sie wzajym wasze. Tak jeźli za blank, blank starego piyrwyj godali do sia bali i te, co bez cołki rok sie wadzili, kere sie niy poradzili skuplować, bo to przeca nowy rok witali ino dōma, we familiji, a dopiyro po trzech krōlach napoczynali tyn cołki karnawał. Napoczynali fajrować, tańcować, wyrobiać na cołki karpyntel. Tyjka, szynkwas we breku, zicnōł sie tam kejsik jedyn mōj kamrat Walduś, chyba bōł już, jak to mŏ we zwyku, po sztyrōch, bo mioł ci take kalne, fest zaszlumniōne, maślane ślypia. Cosik tam mrōncoł pod wōnsiskym, a jŏ już zaś ino tela usłyszoł. Jŏ bych tak jeszcze rŏz pojechoł do Paryża. Godŏ dziebko już natyntany Walduś. Wiycie, i tak bych sie poszpacyrowoł bez tyn plac Pigalle, bez te pola elizyjske, możno na Montmartre, kuknōł bych tyż gerne na Moulin Rouge, Lido, abo do Crazy Horse. Jŏ tak suchōm, niy poradza zmiarkować, jeźli ôn nŏs za bozna robi, bo przeca ze tych jego Pniokōw to ôn dalszy niy wykludziōł sie niźli do Koszyncina. A byłeś to, Walduś, już kejś we tym Paryżu? Pytōm sie go tak ôpaternie. Niy, Ojgyn, jŏ jeszcze tam niy bōł, ale rŏz już chcioł tam być, ôdpowiedzioł Walduś i palica śleciała mu na blat i tak ôstoł spać. Ojgyn z Pniokōw.